Jarni buma bo saosi masainjik ning, malaini buma bo saosi masainjik ning. Jarni buma khe maya nangbalai ning, malaini buma khe bo maya nang. Dini ole ning kharmin masi labu phaiboba busuma jang bahamjik ni. Sainsi khali saosi masainjik noh jahi basaini noha thangkhani. Busuma la hamsining hamjaolare ni, jarni bisik khelai maya nanglare. Gajai nukhabo sibring re. Ode bo masainjik ri daoba ringya ni. Thikhabo busuma malaini sgang ha thanghi thanghi khamhi khamhi musi thibaiya ni. Ani bahamjik de ri daoba ringya naba naba thihi. Ole ning busuma bahamjik khe khre khre ri daoba sling rimani sesta khlaire ni. Bahamjik jabukha thamsi raoba grao khna phiyaba. Basai khe thising re ni. Nini amai de hamya. Ang khe khusi saniba raoba, naba naba thiba raoba. Basai, obani na jakha, sibring ba sita. Bihi, ang dongphiya khai raha, nini amai gibin jama niya de, jing gibin thanglama nangma. Basai, thanglaya ang musabo, amai khe haiger hi. Tharmain do ang, amai hamya niya. Ning se hamyaba, grao khna phiyaba, amai ni grao khe. Bihi, phirik phirik basai khe diya hi donglakhani. Ole ning, sainsi khali bo masainjik buphani noha thangkha thijuthi. Buphane thanghi singbukhani. Ang de ani basaini noha de dongphiya khamu. Bupha, na jaba kho? Bisik, na jama, ani busuma hamyaba, khusi saniba raoba, naba naba thiba raoba. Ari daorima jadukho, sling riba jadukho. Bupha baolakhani, ani bisik se hamyaba thikho baohi. Ode bo masainjik ni bupha la saosi kobiraj ni. Malai khe ole ning jaba hungba ha ringbai re ni. Bisik bupha khe thibukhani. Baba, ani busuma khe ang naiphiyakha. Masi muli ri, ani busuma khe sthaimani. Bupha, hai, ningla gibir jaya kho na? Bisik, gibir jaya, muli nangdu, ri. Bupha thibkhani. Ai, oli muli jiri he sthaima thikhala, jing gini bo rimjaonang, dobo dothai jaolaphure. Bisik thibkhani. Aslai khlai thikhabo, ubai khlai, ubai khaikho. Bupha hamsi bisar khlaikhani. Jadu, ama, masi muli powder lang ning, thikhabo grao masi. Ebo muli khe sain phrong makham ha saphine jiri, nokha sainsni. Oli thikhaning khere khere jaraima, thima nini busuma. Nokha daindo jakhaning, hapsao garhi thanglama. Ode grao masikho, ama. Nalai bo nini busuma ni grao khnama nangma. Saniya bo khusi dangma nangma. Bisik, nabani kho olila? Bupha thibkhani. Ai, gibir stao ningbo, oli thikhala, ning khe muli ri he sthaiba baoyama. Bisik, gibi, ning thiyaba gibi. Bupha thikhade, eli bisik jang gabama nangdu. Thikhani, hamjaolakha, khajalakhani. Khaja sisi, basaini noha thangbinkhani. Ode, nokha naibani phrang, bupha muli riyaba powder khe makham ha gibrin he jiri rene, bumane, busumane. Ode bo masainjik bupha thiyaba grao khe laha rene. Busuma na thire, bo khusi dangre, na sanire, bo khusi dangre. Oli ning, khere khere, busuma khe hamjaolanglakhani, jani bumalai jajaolanglakhani. Ri daobabo ringlanglakhani. Busuma sibring he, sibring he, rajamphai rigu, mojangsi mojangsi daoba gainba ringlanglakhani. Ode sainsi khali bo masainjik saojang khamhi baolakhani. Ani busuma la ili bo hamdu, amai jasosi. Ode basain bo sophaikhani, nokha daindo jajikha thijosi. Bahamjik bisar khlaikhani gabang ning, na khlaima khodu. Ani busuma la ili bo subung hamdu, bukhe angla muli se jiriyakha, thimani. Bede khlaima khodu, baolakhani. Baohi baohi baohi, bo masainjik buphani noha khaihi khaihi thangkhani. Bupha, na jaba ama? Bisik khaihi khaihi thangbani lengjaohi grao khe ning jophiyakhani. Bupha ji glass masi khainkhani, lengorikhani, ode singkhani, na jaba ama, ili singa singa nabani phaibakho? Bisik sainsi bukhane, baba, ani busuma la ili bo subung hamdu. Amai jasosi. Ode angla braha maimakho oliyaba busuma khe, braha maimakho ang oliyaba amai khe. Nokha daindo la jamakha, bula hapsao garhi thanglamakha. Ai baba, ani busuma khe, amai khe, asba ubai khlaihi thikhabo basaiphin. Please, khasaohi. Ang ibo hapsao ha oliyaba busuma amai mainang niyakha. Thihi, gra duni. Bupha jabukha mini duni. Bisik, ai baba, nabani miniba kho? Ning khe ang ili subung hamya ning baoya baba. Ani amai thilanglamakha, ning jabukha minisi minidu. Bupha thibkhani. Ama, khna khna, nini busuma musi jaya. Ang thimani muli ribaniya, saogom jori jayamani se riba. Ning waimu nangma nangya, ama, nini busuma, nini amai musi jaya. Bisik khajalakhani, bupha oli thiba khnahi. Baba, I love you, I love you, I love you so much. Thihi, bupha khe gabaophahi gabang ning grakhani. Bupha bisik khe sibringkhani. Nini amai lai ning, bubo malaini amai se. Nini amai bo saosi masainjik ning, malaini amai bo saosi masainjik ning. Khripni buma, busuma hamya jablaiya, hamya baoblaiya. Noh ha gibin jahi, busumani grao khebo, jani bumani grao khe lai ning lahama nangdu, khnama nangdu, thihi sibringkhani. Oli ning, busi nokhorsi jang khajamini thanghi jirene. Ebo kharmin ang nabani labuba thikhade, jini dakhna nuba bangkha, khnaba bangkha, bupha buma basa bisik jang haba jaoba nukha. Haba jaohi, haba jaohi, yahon ha bupha bumani bokhro ha basa bisik khe gaba nukha. Buma bupha jani basa bisik khe gabang haba jaoba hamya. Jaba jaya khe saikhu, gajai khusi dangba ha da haba jao, basa bisik jang, gajai jayaba ha gaba. Oli thikhase, basa bisik bo, ai, amai de, baba de, ang gajai khusi dangkhade gabaya baoma. Wabo gili hase phaikhong phuba, gra jakhade bailang ladu. Basa bisik khebo ansa hase hamsi sibring phuba. De phaikhade, buma bupha de alang ladu. Hamjaokhabo, hamjaoyakhabo, hapsaoha jayaba, nuyaba kharmin khe se labuba. Sere hamya baoma baola, sere dislike khlaima khlaila. Ang dele ning gibiyaba kharmin khe ning, gibiyaba grao khe ning labu phalangma. Hamjaoyarao hamjaolama, like khlaiyarao khlailama, share, comment khlaiyarao khlailama. Dini sosi ani Facebook page khe follow khlai ogo thikhade khlaisuha, ili ning gibi grao, gibi kharmin khe labu phalangna, ili ning khnama main phalangna. Dinini kharmin laira ning jamrikha, juthai.